Buena tarde, en o capítol de hue d'Aprende Aragonés con Totón imos a veyer as preposicions. A preposición a ye en castellano a. A tu no te fa goyo. Baixo, debaixo, debaixo de, u chus en antigo, significa bajo, debajo. Baixo lo leito. Y cara u cara ta, frente a. Ye cara a la plaza. Con, yera con Chuan. Contra, chirmán contra chirmán. De, ye pleno de rabosas. Debant u debant de, delante de, ante. Yeras debant yo. Dende, desde. Soi aquí dende as 3. Dezaga u dezaga de, detrás de. Soi dezaga tu. Dica significa hasta. Treballaba dica la tardi. En, soi en Chistén. Enta, hacia. Marcha enta o río. Entre, entre Zaragoza y Huesca. Pa u ta, para. Pa fer pan. Por, igual, por. Por a carrera d'alto. Seguntes ye según. Seguntes l'orache. Sin, u en cheso y ansotano sin de, significa sin. Yera sin bencina. Y sobre, por eixemplo, sobre o tellau. Ta significa a, indicando adreza, hacia u para. Marcho ta Teruel. Ves t'o río. U bien, ta fer pan. Para cuenta con ta y de cuan van seguius d'articlo. Imos a veyer-lo agora en bels exemplos. Con de s'apostrofa l'articlo: de mas o, d'o. Viengo d'o ferrero. De mas a, d'a. Viengo d'a farmacia. De mas os, d'os. Él yera d'os malos. Y de mas as, d'as. Ella yera d'as buenas. Ta mas o, t'o. Voi t'o parque. Ta mas a, t'a. Marcho t'a carrera. Ta mas os, t'os. Isto ye t'os fillos. Ta mas as, t'as. T'as picarazas. Agora imos a fer bels exercicios ta parar cuenta si hemos puesto aprender-lo bien. Traduce enta l'aragonés istas frases: Ve al parque, estaba debajo de la mesa, según el dinero que cueste y estoy enfrente del Pilar. Te dixamos 10 segundos ta que lo faigas, asinas que a fer-los ya. Ves t'o parque, yera baixo a mesa u yera baixo d'a mesa, seguntes os diners que cueste, y soi cara o Pilar u soi cara t'o Pilar. Muito bien feito. Nos veyemos a semana venient en un atro capítol de Aprende Aragonés con Totón.